Kitabu cha Maira, muryango wa 89, mustari wa 1 hadi wa 52. Nindaimba dzulu za mahendzogo ga Bwana gasigogoma kare na kare. Kwa kanwa kangu nindatangaza uaminifu wa kwako kwa vizhazi zhosi. Nindanena kukala mahendzo gasigogoma ganatoa kare na kare. Uaminifu wa kwako u imara here dzulu mulunguni. Uwe waamba, "Nidzaika kilagane na mutsagulwa wangu, nidzamuapira muhumiki wangu Daudi vivi, nindaimarisha kizhazicho kare na kare, kidza nindaudumisha uthawalio kwa vizhazi zhosi." Ewe Bwana, mulunguni nakukulike, maut'ugo ga kwangalaza, uaminifu wa kwako usifiwe kahi za muthunganano wa aeri. Kwani ni h'ani ko mulunguni adimaye kulinganishwa na Bwana? Ni h'ani kahi za zho zhumbe zha mulunguni adziyehalana na Bwana? Mulungu anagohewa zhomu kahi za muthunganano wa aeri, anaishimiwa zhomu kuriko osi madziomudengereka. Bwana Mulungu wa majeshi, ni h'ani mwenye nguvu here uwe, ewe Bwana? Uaminifu wa kwako udzakudengereka. Uwe ndiwe uthawalaye bahari idziyochafuka. Maimbi ga kwakwe gakinuka, unagahuriza. Wamutisa-tisa Rahabu na ukimwalaga. Waathawanya maadui a kwako kwa mukonowo wa nguvu. Ko mulunguni ni kwako na dhunia yosi ni yako. Ndiwe uriyeumba urumwengu na zhosi virizho ndanimwe. Uwe waumba kwa vuri na kwa mwaka. Murima wa Tobori na wa Herimoni inafurahia dzinaro. Mukono wa kwako una wadimi, mukono wa kwako una nguvu, mukono wa kwako wa kurya udzanulwa kwa ushindi. Hachi na hukumu ya hachi ndo musinji wa uthawali wa kwako. Mahendzo gasigogoma na uaminifu vi mberezo. Baha at'u madziodzifundya kukulika kwa maira, maishio kahi za mulangaza wa udzo wa kwako, h'ewe Bwana. Manafwahirwa kahi za dzinaro mutsana wosi na kukulika kwa ut'u wa hachi ya kwako. Mana uwe ndiwe nguma ya nguvu zao. Kwa kuhendzako funapata ushindi. Ee, ngao yehu ni Bwana, na muthawali wehu ni wa iye Mueri wa Iziraeli. Ho kare uwe wanena kahi za maono, ukiambiriza aaminifuo, "Nidzamup'a nguvu shujaa, nidzamwanula iye niriyemutsagula kahi za at'u. Nindamup'a muhumiki wangu Daudi, nidzamumwagira mafuha gangu maeri. Mukono wangu undakala hamwenga naye siku zosi, ujeri wenye, mukono wangu undamwangiza nguvu. Maadui k'amandadima kumushinda, ahendi a mai k'amandamuonera. Nindaabimbinda apindzani a kwakwe mbereze, nindaatisa-tisa ao mamumenao. Uaminifu wangu na mahendzo gangu gasigogoma vindakala hamwenga naye, na kwa kukirira dzina rangu andapata ushindi. Nindamwika mukonowe dzulu za bahari, nindawika mukonowe wa kurya dzulu za miho. Iye andanip'a aambe, 'Uwe u Baba, Mulungu wangu, mwamba wa wokoli wangu.' Nindamuhenda akale mwanangu muzhere, akale mubomu kuriko athawali osi a dhunia. Nindaenderera kumwanyesa mahendzo gangu gasigogoma hatha kare na kare, na kilagane changu kwakwe kindadumu. Nindaimarisha lukololwe kare na kare, na kihiche cha endzi k'akindakala na mwisho here zho mulunguni kurizho. Ela anae makiricha sheria yangu na masigwire malagizo gangu, makibanda sheria zangu na kutsagwira amuri zangu, bai nindaadhibu na mudhath'a kwa makosa, nindaafwaga kwa uwi wao. Ela sindamuusira mahendzo gangu gasigogoma hedu kutsathimiza ahadhi yangu. Sindabanda kilagane changu hedu kugaluza neno nirirorinena kwa kanwa kangu. Nidzaapa lumwenga kare kosi kwa dzina rangu eri, nami sindamwambira ulongo Daudi. Lukololwe lundakala luko kare na kare, na uthawaliwe undadumu mbere zangu here dzuwa. Undadumu kare na kare here mwezi, shahidhi mwaminifu ko mainguni." Ela vikara udzamutsukirirwa zhomu iye ariyemutsagula, udzamutsuha na kumukahala. Udzakifuta kilagane urichochika na muhumiki wa kwako, udzayangiza ukolo tajiye na kuitsuha ho ts'i. Udzazibanda-banda kutaze zosi, udzazihenda ngomeze zikale gandzo. Osi makirao na haho ni kumuhoka malize, adzakala wa kutsekwa ni majiranie. Udzaap'a ushindi mahadhuie, udzaahenda atesie osi mafwahirwe, kidza udzauhenda mushuwe ukale k'auna mana yoyosi na k'umwavizire vihani. Udzamuvula madarakage ga kithawali na kukigwaga kihiche cha endzi. Udzazihunguza siku za ujanawe, udzamuvika aibu. Udzadzifitsa hatha rini, ewe Bwana? Undadzifitsa hatha kare na kare? Korozo zindaaka here moho hatha rini? Kumbukira zho maisha gangu garizho mafuti. Kumbukira kukala mudamu uriyemuumba ni kufa. Ni h'ani adimaye kuishi hasiho kufa? Ni h'ani adimaye kudziokola kula na nguvu za kuzimu? Bwana, ga hiko go mahendzogo ga kapindi gasigogoma urigomuapira Daudi kwa uaminifu wa kwako? H'ewe Bwana, kumbukira zho muhumikio asholerwazho na avumirirazho mahukano ga makabila, ambago mahadhuio mananisholera nago, h'ewe Bwana, ambago manamuhukanira mumwagirwa mafuha wa kwako kila aendaho. Bwana naalikwe kare na kare. Amin. Amin.